ସନ୍ତୋଷ, ଜଣେ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲରେ ମାଷ୍ଟର। ଦରମା କମ୍, ଚଲବାରଟା ବଢ଼ା କଠିନ। ତାର ଉପରେ ସହରର ଇ ନୂଆ ନୂଆ ମଲ୍ ଖୁଲବାରଟା ତାର ଲାଗି ବଢ଼ା ବିପଦ। ବିହା ହୋଇଛେ ଗୁଟେ ଷ୍ଟାଇଲିଶ ମଡର୍ନ ମଡେଲଟାକେ। ଭୁଆସେନଟା ଅବଶ୍ୟ ଗାଁ ଗଉଲିଆନ୍, ହେଲେ ସହରରେ ରହେଲେ ଟିକେ ମଡର୍ନ ଆଉ ଟିକେ ଷ୍ଟାଇଲିଶ ପେନଟା ବାଜି ଯାଏସି। ହେଲେ ତାହାକୁ ଟିକେ ବନେ ବାଜିଥିଲା। ଆଏଜ ବଢ଼ା ଦିନୁ 5 ମାସର ଏରିୟର ପଏସା ମିଲିଥିଲା। ଘରେ ବେଲେ ବୁଢ଼ୀ ମା'ଟି ଆଉ ମାଇଝିଟା। ମା'ର୍ ଲାଗି ଯାହା ଆନିନେଲେ ଚଲସି, ହେଲେ ମାଇଝିଟାକେ ଖୁସ୍ କରବାରଟା ସମୁଦ୍ରର ସାରା ପାଏନ୍‌କେ ଚାମଚ୍‌ଥି ଅଁଟାବାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ। ତଥାପି ଚେଷ୍ଟା ଚାଲିଛେ। ଆଜ୍ ବେଲବୁଡ଼ାକେ ଦୁହେଁ ବାହାରିଛନ୍ ସିଟି ସେଣ୍ଟର ମଲ୍‌କେ। 60% ପରେ ଡିସକାଉଣ୍ଟ ଚାଲିଛେ। ଅନେକ ସାମାନ ଘିନିଛନ୍। ପକେଟଟା ପୁରା ଖାଲି କରବାର୍ ଉପରେ। କାଉଣ୍ଟର ନିକେ ଯାଇଛନ୍। ହେଲେ କାଉଣ୍ଟରରେ ଗୁଟେ ଛୋଟ୍‌ଟେ ଟୁକେଲ୍ ମାଲିକ୍ ସାଙ୍ଗେ ଘିଚାଟନା ହଉଥାଏ। ମାଲିକ୍ ଜୋରରେ କହୁଥାନ୍, "600 ଅଛେ ବେଲେ ଦେ, ନାହେଲେ ସାଇଡ୍ ହ।" ପିଲାଟା ବେଗ୍ ଥରେ ଦୁଇଥର ଦେଖୁଥାଏ। ବେଗ୍ ଭିତରେ କିଛି ଟଙ୍କା ଥିଲା। କଲେ କଲେ ସେ ଗଣୁଥାଏ, 100, 200, 400, 410, 450। "ଏ ଟୁକେଲ୍, ତୁଇ ସାଇଡ୍ ହ ତ," ବିରକ୍ତ ହେଇକିରି ମାଲିକ୍ କହେଲେ। ସନ୍ତୋଷକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲା। ଛୁଆମାନଙ୍କୁ କିଏ କାଣା କହିନେଲେ ତାହାକୁ ବଢ଼ା ଛିଆସି, ବାଧି ଆସି। ଛୁଆମାନେ ତାକର୍ ଅତି ପ୍ରିୟ। ହେଲେ ଭାଗ୍ୟର କେଡ଼େ ବିଡ଼ମ୍ବନା ଯେ ବିହା ହେବାର 15 ବଛର ହେଲାନ, ପିଲା ଛୁଆ ଗୁଟେ ନାଇଁନ। ହର୍ ସମ୍ଭବ ସେ ଚେଷ୍ଟା କରିଛନ୍। ଗୁଣି ଗାରେଡ଼ିନୁ ଆରମ୍ଭ କରିକିରି ସବୁ ପ୍ରକାର ମେଡିକାଲ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ। ହେଲେ ଭାଗ୍ୟ କାଣା ଯେ କିଏ କହିପାରବା? ସେ ଗୁଲଗୁଲା ଛୁଆଟାକେ ପଚରାଲି, "ମା, ତତେ ଇ ପୁତଲିଟା ବେଶୀ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ କେଁ?" "ନାଇଁ," କହେଲା ସେ ଟୁକେଲଟା। "ତ କାହାର ଲାଗି ଟିକେ ଘିନବୁ?" ସେ କହେଲା, "ମୋର୍ ବୁହେନ୍, ମୋର୍ ବୁହେନ୍।" ଏଁଖରେ ଆଖି ପେନ୍। "ହଁ, ହଁ, ତୁଇ ନାଇଁ କାନ୍ଦ୍, ତୁଇ ନାଇଁ କାନ୍ଦ୍," କହିକିରି ଲହ ପୁଛି ନେଲି। "ଫେର୍ ଥରେ ଗନ୍ ତ ବେଗ୍ ପଏସାକେ।" ଏ ଭିତରେ ସନ୍ତୋଷ କିଛି ଟଙ୍କା ତାର୍ ବେଗ୍ ଭିତରେ ଭରି ସାରିଥିଲେ। ଲହ ପୁଛିକିରି ଛୁଆଟା ସବୁ ପଏସାକେ ବାହାରକେ ବାହାର କଲା। 200, 300, 500, 550, 600। "ହେତି ଯେ 600 ହେଲା, ଦେଇନେ, ଆର୍ ତୋର୍ ଗୁଡ଼ିଆକେ ନେ।" ପଏସା ଦେଲା, ଆଉ ଗୁଡ଼ିଆ ଧରିକିରି ଯେନ୍ ଉସତଟି ସେ ହେଲା, ଦେଖବାର୍ ଲାୟକ ଥିଲା। ଇ ସବୁ କନେ ଠିଆ ହେଇକରି ଦେଖୁଥାନ୍ ଶ୍ରୀମତୀ। ଚାରାନିଟେ କାହାକେ ଦେଇନେଲେ କୁକୁର ମେତାଲ ହାଲକି ଆନବାର୍ ଲୋକ୍ ଆଏଜକା ବଢ଼ା ଡିଙ୍ଗ ମାରି ମାରି କହୁଥାନ୍, "ପତି ହେବା ତ ମୋର୍ ସନ୍ତୁ ମେତାଲ।" ଦୁହେଁ ବାହାରକେ ବାହାରିଛନ୍। ସେ ଛୁଆଟା ବାହାରେ ଚୁପଚାପ ଠିଆ ହେଇଥିଲା। ପଏସା କେନ ଥିଲା ତାର୍ ପାଖେ ଯିବାର୍‌କେ। ସାବିତ୍ରୀକୁ ଲାଗଲା ସିଏ ବି ଯାଏତେ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେତେ। ଯେନ୍ ପିତୃ ଆନନ୍ଦଟା ସନ୍ତୋଷ ପାଇଛନ୍, ସେ ଆନନ୍ଦକେ ତାପନେ ବି ଟିକେ ଅନୁଭବ କରତେ। ହେଲେ ବେଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ସିଏ ହିଁ ହରବରେଇ କରି ମଲରୁ ବାହାରିଥିଲେ। ହେଲେ କାଏଁ ଯେ ମା'ର୍ ମନଟା ନାଇଁ ମାନଲା। ପାଖକେ ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍ ତାର୍। ତାହାକେ ପଚରେଇଛନ୍, "କେନ୍‌କେ ଯିବୁ ରେ ମା?" ସେ କହିଛେ, "ପଟ୍ଟନାୟକ ପଡ଼ା।" "ଓ, ପଟ୍ଟନାୟକ ପଡ଼ା ତ? ଆମେ ବି ହେଆଡ଼କେ ଯାଉଛୁଁ। ଆ, ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ପଲେଇ ଯିବୁ।" ଇଦିକେ ମୋଟରସାଇକେଲ ପାଖେ ଥାଇକରି ଦେଖୁଥିଲେ ସନ୍ତୋଷ। ମନେ ମନେ ମୁରୁର ମୁରୁର ହସୁଥିଲେ। ଇଟା ସେ ସାବିତ୍ରୀ, ଯେ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ପଡ଼ାନୁ ଟିକେ ରଡ଼ି ନେଲେ କାଲୀର୍ ରୂପ ଧାରଣ କରିକରି ଝାଡ଼ୁ ଅସ୍ତ୍ରର ପ୍ରହାର କରବାର୍ ଲାଗି ନରଦାସନ୍। ବାହାରର କଠୋର ଖୁଲପା ଭିତରେ କଅଁଲ ମା'କେ ସେ ଠିକ୍ ଚିହ୍ନି ପାରିଥିଲେ। ତାକର ଘର ଥିଲା ପଶ୍ଚିମ ଦିଗେ, ହେଲେ ସନ୍ତାନ ପ୍ରେମ ତାହାକୁ ପୂର୍ବ ଦିଗ ଆଡ଼କେ ଯିବାର୍‌କେ ବାଧ୍ୟ କଲା। ତାହାକେ ମଝି ବସାଡ଼ି ଗାଡ଼ି ଚାଲଲା ପୂର୍ବ ଦିଗେ। ସାବିତ୍ରୀ ଆର୍ ସନ୍ତୋଷ ପହେଲା କରିକରି ସେଦିନ ଅସୀମ ମାତୃତ୍ୱର ଆନନ୍ଦଟେ ପାଇଥିଲେ, ଯାହାକେ ଭାଷାଥି ବର୍ଣ୍ଣନ କରବାରଟା ମୁସ୍କିଲ ଏ। କିଛି ବାଟ ଯାଇଛନ୍ କି ସାବିତ୍ରୀ ପଚରେଇଛନ୍, "ଆରେ ବେଟା, ତୁମର ବହେନକେ କେନ୍ତା ନାଇଁ ଆନଲ? ତାହାକେ କାଣା ସରପ୍ରାଇଜ ଦେବ?" ଛୁଆଟା କହେଲା, "ମୋର୍ ବହେନ 2 ମାସ ହେଲା ଭଗବାନକର ପାଖକେ ଯାଇଛେ।" ଚମକି କରି ବ୍ରେକ୍ ମାରିଛନ୍ ସନ୍ତୋଷ। ଭଗବାନଙ୍କର ପାଖ୍କେ? ହଁ, ସେ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଲି 3 ମାସ୍ ରହେଲା। ବାପା କହେଲେ, ତୋର୍ ବୁହେନ୍ ବହୁତ୍ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦରୀ ଏ, ତାହାକେ ଆମେ ରଖି ନାଇଁ ପାରୁ ରେ ମା, ଭଗବାନ ନିଜେ ରଖବେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ନେଇଗଲେ। ସନ୍ତୋଷ ଆଉ ସାବିତ୍ରୀ କାନ୍ଦଲା କାନ୍ଦଲା ଲେଖେଁ ହେଇଗଲେ। ହେଲେ ଛୁଆଟିର୍ ଆଗ୍ରେ କାଣା କରତେ, କେନ୍ତି କାନ୍ଦତେ, ଟିକେ ଦମ୍ ଧରିଛନ୍। ଫେରି ଗାଡ଼ି ଚାଲବାର୍ ଆରମ୍ଭ ହେଇଛେ। ସନ୍ତୋଷର ମନେ ଗୁଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଙ୍କି ମାରଲା, ହେଲେ ସାହସ୍ ନାଇଁ ପଚରାବାର୍କେ। ସେ ମନେ ମନେ ଭାବିଛେ, ଯଦି ତାର୍ ବୁହେନ୍ ମରିଯାଇଛେ, ଇ ପୁତଲି ଦେବା କାହାକେ? କାହାର୍ ଲାଗି ଇ ପୁତଲି ନଉଛେ? ଏତ୍କି ବେଲକେ ସେ ଛୁଆଟା ଗାଡ଼ି ଅଟକାବାର୍କେ କହିଛେ। ଗାଡ଼ି ଅଟକାଇଛନ୍। ହେଲେ ଇଟା କାଣା? ଇଟା ତ ସମଲେଶ୍ୱରୀ ହସ୍ପିଟାଲ। ଦୁହେଁ ଏକଦମ୍ ସରକଦମ୍ ହେଇ ପଚରେଇଛନ୍, ଆରେ ବୁଇ, ତୁଇ ପୁଣି ପଟ୍ଟନାୟକ ପଡ଼ାରେ ରହେସୁ? ହେଲେ? ହଁ ତ ରହେସିଁ, ହେଲେ ମୋର୍ ମା ହସ୍ପିଟାଲରେ ଅଛନ୍ ଯେ। ଅତି କରୁଣ୍ ସ୍ୱରରେ ଛୁଆଟା କହେଲା। ତୋର୍ ମା ହସ୍ପିଟାଲରେ? ହଁ। ବାପା କହୁଥିଲେ, ମୋର୍ ମା ବି ପରେ ଭଗବାନଙ୍କର୍ ପାଖ୍କେ ଯିବା। ମୋର୍ ବହେନ୍ ଏକ୍ଲା ହେଇଯାଇଛେ ନା, ଭଗବାନ କେତେ କାମେ ବ୍ୟସ୍ତ, ମୋର୍ ବହେନ୍କେ କିଏ ଦେଖବା? ଆପଣ ହେଲେ କହୁନ୍, କିଏ ଦେଖବା? ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ଇ ପୁତ୍ଲି ନେଇଯାଇଥିଲି। ମୋର୍ ମା ନେଇକରି ମୋର୍ ବହେନ୍କେ ଦେବା। ଏତ୍କି କହିକରି ନର୍ଦି ଯାଇଛେ ଛୁଆଟା। ଇଟା ଦେଖିକରି ବହୁତ କାନ୍ଦିଛନ୍ ଦୁଇ ଜଣ। ଘରକେ ଆସିଛନ୍। ଇ ଘଟଣାକେ ଭୁଲବାରଟା ବଡ଼ା କଠିନ। କିଛି ଦିନ ହେନ୍ତି ବିତି ଯାଇଛେ। ସେ ଛୁଆର ସ୍ମୃତି ଧୀରେ ଧୀରେ ମେଟିଛେ ତାକର୍ ମନେ। ବାହାରିଛନ୍ ସକାଲର୍ ଜଗିଂରେ। ହେଲେ ଇଟା କାଣା? ଦେଖଲେ ଗୁଟେ ଅର୍ଥିଟେ ଯାଉଛେ। ଅନେକ ଲୋକ୍ ମେହେଜି କାନ୍ଦୁଛନ୍। ଚାରିଆଡ଼େ ଫାଟି ପଡୁଥାଏ, ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହେ, ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହେ, ରାମ ନାମ ସତ୍ୟ ହେ। ସେ ଭଲ୍ କରି ଦେଖଲେ ଅର୍ଥି ଉପରେ ଗୁଟେ ପୁତଲିଟେ ଥୁଆ ହେଇଛେ। ପୁତଲି ଦେଖିକରି ଚିହ୍ନବାର୍କେ ସମିଆ ନାଇଁ ଲାଗଲା ସନ୍ତୋଷକେ। ଆରେ, ଇଟା ତ ସେ ଟୁକେଲର ପୁତଲି। ସେ ଟୁକେଲ, ମୋର୍ ଝି। ସବୁ ସ୍ମୃତି ହଠାତ୍ ଜାଗି ଉଠିଛେ। ତାକର୍ ଏଁଖ୍ ଖୋଜିଛେ ସେ ଛୁଆକେ। ସେ ତ ଆଉ ଛୁଆ ନାଇଁ ଥିଲା, ସେ ତାକର୍ ଝି ମେତାର୍ ଲାଗିଥିଲା। ସେ ଛୁଆଟା କିନ୍ତୁ ତାହାକୁ ଦେଖି ପକେଇଥିଲା। ସନ୍ତୋଷ ତାହାକୁ ଦେଖିକରି ବଡ଼ା ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଲେ। ଛୁଆଟାର ଆଖି ଟିକେ ବି ଲହ ନାଇଁ ଥାଇ। ସେ ତ ହସୁଛି, ଆଉ ଇସାରା କରୁଛି, ଦେଖ, ସେ ପୁତଲିକେ ଦେଖ। ହଁ, ହଁ, ସେ ପୁତଲିକେ ଦେଖ। ମୋର୍ ମା ଭଗବାନର ପାଖ୍କେ ଯାଉଛି। ମୋର୍ ମା ଭଗବାନର ପାଖ୍କେ ଯାଉଛି। ମୋର୍ ବହେନର ପାଖ୍କେ ଯାଉଛି। ଆଉ ଦୁହେଁ ଭଲସେ ରହେବେ। ହଁ, ହଁ, ମୋର୍ ମା'ର ପାଖ୍କେ ଯାଉଛି। ମୋର୍ ପୁତଲିକେ ମୋର୍ ବହେନକେ ଦେଇନେବା। ମୋର୍ ପୁତଲିକେ ମୋର୍ ବହେନକେ ଦେଇନେବା। ଆର୍ ଦୁହି ଜଣ ଭଲସେ ରହେବେ। ଆଜି ସେ ଛୁଆର ମା ମରିଯାଇଛେ ସତ୍, କିନ୍ତୁ ଛୁଆଟା ଖୁସ୍ ଅଛି। ଆର୍ ଇତାର୍ ଗୁଟେ ହିଁ କାରଣ ଏ, ସେ ଦେଇଥିବା ଗିଫ୍ଟ, ସେ ପୁତଲି। ହଁ ଭାଇମାନେ, ବେଲେ ବେଲେ ଆମର୍ ଛୋଟ୍ଟେ ପ୍ରୟାସ ଅନେକ ଲୋକର୍ ମୁହେଁ ହସ୍ ଫୁଟେଇ ପାରସି, ତାହାକୁ ଦୁଃଖର୍ ଦଲଦଲ ଭିତରେ କାଢ଼ି ଆନି ପାରସି। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଅଲଗା ଲୋକକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରବାର୍କେ କେଭେ ନାଇଁ ପାସରିବେ। କିଏ ଜାନେ, ଆପଣଙ୍କର ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ପ୍ରୟାସ କେନ୍ ଦୁଃଖୀ ମନରେ ସୁଖ୍ ଟିକେ, ହସ୍ ଟିକେ ଦେଇ ତାକର୍ ଜୀବନକେ ବଦଲେଇ ଦେଇ ପାରବା। ଆଉ ଯଦି ଇ କଥାନିର୍ ସନ୍ଦେଶଟା ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା ବେଲେ ଇ ଭିଡିଓକେ ନିଶ୍ଚୟ ସେୟାର କରବେ। ଆଉ ଇ ଭିଡିଓର ଯେନ୍ଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଯଦି ଆପଣ ପହଲା ଇ ଚ୍ୟାନେଲକେ ଆସିଛନ୍ ବେଲେ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ ଆଉ ନୋଟିଫିକେସନ ବେଲ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କରୁନ୍, ତାକି ଏନ୍ତା କେନ୍ସି ବି ଭିଡିଓ ମିସ୍ ନାଇଁ ହଉ। ଫିର୍ ଦେଖା ହେବା ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ ସାଙ୍ଗେ। ଜୟ ସମ୍ବଲପୁରୀ, ଜୟ କୋଶଲ।